Ssalamu ɛlikum. Subḥan Llah lɛaḍim, kulci yehrec. Rehrec-a wa ssineɣ, ma d muḍa, ma d refaj, ma d ccenɛat, ma wa ssineɣ, Llahu aɛlam. Tuɣa xminni tesseqsid ca n yijjen yehrec. Ssalamu ɛlikum, mamec teǧid? Qa herceɣ cwayt. Llah icafik, Llah iḥsen ɛwan, yejj Arebbi ccifa. Maci qa rehrec yemsebḍa. Dinni rehrec n tukkarḍa, rehrec n wawar, rehrec n xezrat, kur ijj min zi yehrec. Llah yester waha. Atarras yebbuhri, yenɣi-t ɣawster. Ad iraḥ ɣa l'idara, qawsi daxer n dossier. La, qa tuɣa da ssiyyed-nni qa yehrec, iruḥ ad yarggʷeḥ. Bla ma yexdem, rah muwaḍḍaf ɣa 8, 9, ixeddem zi 8, 10, 9 itarggʷeḥ. Ma rah yesseqsa fi ḥedd, aqa herceɣ. Tecni dik fi nnas. Imḥeḍra tessekked di ɣari qa di ssaɛet itarggʷeḥ. Ma yemmut ɣrib. Lmuɛallima tehrec. Bdina nehrec, ssɣar nebda. Marri ɣa ssɣaren nican beɛda sfehmen mliḥ. Itas-d ad yessɣar, ad yeqqim qec tagidih ddart. Wenni wa yefhim, wa yessin xbar. Mara ɣars yemma-s teɣra qa ccwar, teqqa ssɣar-nni, mara wa ɣars bu yemma-s qim di bbras tanit. Wa dra ric nnur. Ad raḥeɣ xelleṯ reɛgez. Ad raḥeɣ ɣa wḍbib, ma raḥeɣ ɣa ddwa asemmaḍ. Aḍbib ddwa asemmaḍ, ma n refḍiḥet ddwa asemmaḍ. Ddwa abeldi. Itqar ddwa yeḥman qa-t i wenni n uḍbib, ddwa asemmaḍ i wenni n refqi. Wa qac ɣari kif kif. Am refarq jar klinika d sbiṭar. Klinika, naɛam, traḥed ɣa klinika, tjebded dima s nti karta, sin qa-ten tmunen, tsessen x ijj n ṭṭabra. Sbiṭar traḥed cwayt cwayt. Fayet, fayet, fayet. Min itsess din itsess da, kif kif, farqen-tent di yismawen. Ma yemmut tged wa isemmḍen, ma yemmut tged wa yeḥman. Iwa qid yebɣa sisina fi sswir d pastiyat, tgessi cemma ad nessin dya. La, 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 ddwa asemmaḍ ḥsen. Ddwa asemmaḍ, ksi tisiri tursu saɛa rriḥet n iḍan. Bismillah, la, ddwa. Ksi ssekkar ad yebda ixeṭṭef. Ha ɣcit. Ɛad qec ma ɛlik, mehruc neɣzi ijjen uḍbib, niri mliḥ, yiri neḥzen nhar amezwar. Ca ɛemmars ẓrid ɣarneɣ neccin beɛda aḍbib wa yiri di rez-de-chaussée, di ssefli. Ḥuma amehruc, lmuɛewweq din zi barra ɣa rez-de-chaussée. La, belɛeks, la jansi d Arebbi. Septième étage, la ascenseur la walu. وفكروا شوية في المرضى. اللي ما يقدرش يطلع الدروج كيفاش يطير؟ Septième étage بلا l'ascenseur. Bnadem ad igeɛɛed ddruj. Wiss waḥit, tnayen, tlata, xmi ɣa yaweḍ ɣa wḍbib: "Min c-yuɣin?" "Wa ssineɣ." Ad yebda uḍbib: "Bismillah." Ur nseqq ɛad. Tansyu a ṣaḥbi, tgeɛɛed, wa deqqa zi wa deqqa, yuḥḥer s ddruj ɛad. Min c-yuɣin? Ula illa, ja d hiya ḥnini. Qa mani yeǧa da jar-as iḍar, zi manis d-igeɛɛed. Ma isuhruy-a. Ad yeqqim zin hani teḥcex-i. Qa d ikur skit ɣani mur si zi baba. Skit ɣawi dyal niri si zi baba. Ad yeqqim teḥcen xas. Ad iraḥ ad yegg ccdi huwa. Waxxa d ibur la yḥawelkum. Ict n temɣart ɣars ijj n tnayen iḥenjan d acniwen, xzan deggʷa, xzan deggʷa, msarwasen kif kif. Tiyaḍen yemma-s kif kif. Muckil ɣarsen ijjen issawar, ijjen d aẓinun, wa yessiwir. Tuḥḥer tiwi-t ɣa yeḍbiben, ijj iqqar-as la qa di yires, ijj iqqar-as la qa di yires, ijjen iqqar-as min das ɣa yegg? Ruḥ awi-t ɣa refqi, xzar min das ɣa yini refqi. Ad iraḥ ɣa refqi, bismillah, min c-yuɣin? Ha qa wa yessiwir. Yewc-as aḥenjar, inna-s min ɣa tegged, xmi d-ɣa yqarreb unebdu awi-t ɣa rebḥar, sseɣreq-it di sebɛa n remwaj, ad yessiwer. Mliḥ. Waha. Yiweḍ ɣa taddart, inna-s i temɣart sebɛa cmusen yeḥma rḥar. Iruḥ yeksi-d aḥenjar cwayt ɣa rebḥar. Muḥ yeksi mmi-s ɣa rebḥar, cedd-it s rmujet. Xminni iṭṭar makla i yiserman. Ha waḥit. Ha tnayen, ha trata, ha arbɛa, ha wiss sebɛa igeɛɛed uḥenjar: "Wa min tegged da a aɣyur, tuɣa tenɣid-ayi." Yegga-t i baba-s. "A Muray Ɛbeqqader Jirari, awar amezwar i tennid di lḥayat-nnec baba-c d aɣyur." Ɣarek ccwarti nhar i tessiwred, jat taḥet waḥda ẓrum iqqan d aɣyur. Iruḥ ɣa taddart, inna-s i yemma-s: "Wa teẓrid, awi-t, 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 umi t-iwyeɣ ccixa ssɛar-as mari marra d-iɛaq. Umi d-inna min tegged a aɣyur." Tenna-s: "Ma ɣars tidet illa cek d aɣyur." "Ma jibu d aɣyur?" Tenna-s: "Ma mmi-c d aɣyur." Tenna-s: "Teksid wenni issawar, tejjid aẓinun di taddart." Qa nehrec, nehrec s lmacakil, qa nehrec di taddart, di barra d wi qatac, qa ɛemmars tettuɣ ixf-inu. Teffɣeɣ s uhaku zbardin, uca teffɣeɣ, qa nehrec. Rehrec ɛad, ɛad uḍum, aqa-c rehrec n tilifizyun. Arggʷḥeɣ ijj umar ɣa taddart s ǧiret. Ufiɣ tamɣart-inu tegga ha tgemba tfurruj di tilifizyun, tru. Baɛsen: "Min cem-yuɣin a tamɣart?" "Aqqa temmut, temmut." "A Rasul Llah, temmut? Manis, a familya-nnem ni?" Awa jjay wa da yettṣeddaɛ. Ksiɣ tilifun, laɣiɣ i uččma-s ɣa da. Alo. Wi yemmuten? A lali, lali, temmut meskina, uca iqtar ɣer ḥaraq arras ad icten. Aryaz ikker ixraǧ, nhar ikmer di zzenqet, ad iksi anexriɛ itfur. Qa wad ijj n nhar ac nɣni tilifizyon. Tuɣa lmuselsel itekka 4 n ssaɛat, ta zi ssaɛat, tekka temɣart ɣa kuzina, ɣa tin tarwa-nnes. Nhar-a lmuselsel dis 4 n ssaɛat, ina zi nhar-a l-ichar lmuselsel. 4 n ssaɛat, ic tfurj, wa xeddmeɣ, wa tetteɣ, wa qqareɣ. Yarxa nhar cway, tiɛad jdid. Cnu? Dinni tnayen iwdan hercen s tukkarḍa. Qqaren-ac nɛam a sidi, ixsal ha buččan ḥact a teggen. Uca win taḥrimct, wayeḍ d nniyet. Rebda taḥrimct iggwar a mut d umeddukr-nnes, ggwan niɣec. Aw ma inuqa ṣṣaf walu, ma mi ɣanc. Iwa ggwar wa, ha ggwar. Ɛad wana mu ijj n ccariɛ ɣef ijt tḥant deg buqadiyut. Nesmi d-ic ɣa yiniɣ, taḥrimct iqqar-as i nniyet: qa ad adfeɣ da, ad ksiɣ tnayt tmejjarin, nta ixezza dayi, wa iqqar ad ijn ḥact. Wa itwiri ca, waxxa ixezza wa d ɣizac. Tayla n ḥanza, udfen, ssalamu ɛlaykum, fijt, iksi tnayt tmejjarin, igg-in di jjib, iffeɣ-d. Inna-s ẓrid, issiwer? Inna-s d nniyet, nqqar-as ci nniyet. Nniyet n yamna, nniyet n dajjaɣ. Inna-s cek tgit-tent di jjib, iwa yara zamin ɣa igazizij. D nni min ɣa tgid-a, ggwar-a kidi. Iruḥ, ssalamu ɛlaykum, ibedd ɣa tmejjarin, iksi-d icten, iqeccar-it, taf, igga-s acemmun, icc-it, iɛawed tenneɣni, baqi iqeccar-it, igga-s acemmun, icc-it. Inna-s i bab n tḥant, ẓrid ay cciɣ timejjarin-a tnayen, inna-s wah. Igga-s ya rikis, ya ɛibis, ya jnun lbiḥar. Pah! Igga-s ifassen di jjib i wanitati, igga-s ifassen di jjib, ikkes tnayt tmejjarin. Wa inna-s nniyet aqa wa ssi mi txeddem. A wallahi la. Ɛad yabḥen tetɛad, inna-s wenni ba zi mmac. Qa d igga dik lalɛab ssiḥriya, tecci tnayt tmejjarin. Iksi tnayen mecrubat, tbater bṣaḥtkum, uca ffɣen. Di nhar-nni wa issiwer. Di nhar-nni wa issiwer, ad yini ca n wawar. Ulac qqareɣ-awem zi nhar-a d tsawent. Tqadiɣ kenniw s waṭṭas, ar twara nneɣni, tanemmirt i kenniw. Wah. Ha? Ɣari lexbar, ɣari lexbar. Ssneɣ, ssneɣ, da waḥda traḥed tfarjed di balon, Barcelona d Madrid. Xmi ɣa ikemmel Barcelona d Madrid, da traḥed ɣa wurar. Zi ssenni uca tenni da traḥed kid imeddukar-nnec ɣa playa, min zi Arremḍan yus-d deg unebdu. Mamec giɣ ssneɣ? Mamec giɣ ssneɣ, cek marra min ɣa tgid, tesrusid di Facebook. Ha? D amcum, hi min, yeɛni? Ha? Ad ggeɣ j'aime. Smeɛ gini ɣla. Qḍeɛ, qḍeɛ, ad ggeɣ commentaire, axu. Subḥan Llah lɛaḍim, amcum n Facebook issehrec iwdan. Idwer d lbliyet. Nta ya aterras, qa lbliyet, min teɛna? Ca day-s lbliyet n ugarru, ca day-s lbliyet n temɣart, ca day-s lbliyet n ca nneɣni. Dinni rebɛaḍ n iwdan day-sen lbliyet n Facebook. Mara wa ikunekti hanni, itgis icmez. Ɛla ayyin, amcum n Facebook, zga idhar Facebook, yatma ixleq ijj n lḥayawiya taṣebḥant. Piṣa takidi, aterras itiri di lxarij, di Urupa, idwer iẓar yemma-s, baba-s, xači-s, ɣa di Facebook. Umliḥ, nec ɣari ijj umeddukr-inu, igga urar ɣa di Facebook. Ikreyya ijj n page, iɛarḍ timɣarin di Facebook, hakka ya nɛam a sidi, igga iryazen di Twitter, ddeqqa lmerrakciya d lmusemmiɛin, igg-ihen di YouTube, iḥenjan imeẓyan, inḍar-ihen di MSN d Skype. Ḥunǧa di ranǧarasn. Wa ɛla dikr manaya, din aṭṭas n iḥramen dewren ca nneɣni. Piṣa takidi, ad nawi ismawen di Facebook. Ntaf aḥram qqan-as Ɛali, ha? Nta issekkar Michael Jackson zi temḍrin, isemma ixef-nnes Ɛali Jackson. U xmi isrusa ca n tteṣwar, wa ssineɣ mamec aḥram marra, xmi isrusa tteṣwar, itegg-ac d nni d manah. Wa fhimeɣ. Wa fhimeɣ. Ukta ijj umeskin iqid min, ha? Ma issusseɛ cwayt udem s Photoshop, ha? Uca tehwa dic bedret tawwa dakis. I tiḥramin, cu hadi? Ɛajeb-ayi lḥalat, temci u mtanga. Tiḥramin tuni, xmi srusant ca n yisem, tegga-s kibriya'i fi unutati. Axi, maɣa cem ɣa tejj lkibriya? Ha? Ijj n twara, ɛla dikr n tiḥramin, ijj umma ijj n teḥramt, nqeḍ ɣari di Facebook, ijj tteṣwar-nnes acuwwaf, acuwwaf zi ssa ar da. Tteṣwar timmi tiquwwaj. Uca ijjen igga-s ijj commentaire. Swa d inna-s nari quqa.